Ajjo guri sugor. Aryagiri Vipassana Meditation Center-o toppettun bekkunore mui pattoro tuli janangor. Ecche Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho dej jat baledottei je te satten oporihaniyo dhormo ba oporihajjo je jinisseni hamakkai guri palele malen dejor ebong jat unnoti oi, sei sopto oporihaniyo dhormo sombonde toma sidu mui hodani huli milinei hobatte jukko lolungi. Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho tar jokkene jeda elo, sei jeda elode se somoyanot ek somoye Boisali nange ekkan jaga elo, sei Boisali rejjot, Boisali jagaganot sangadik guri durbikko, mohamari, beda denai adamot, adam paralleunot bohut jonot hoy hoti oi jeyondoi, bohut jon manje mara puri jeyondoi. To se manujjone jokke nahi mori jadon, se manujjone mori jadonde, se lokkene tara adamor bujo hije hoyekko manje milinei mili tara temmang solla gurinei guri Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhore tara sei Boisali rejjoganot tara anilekkoi. Jokke nahi Bhogobane Boisali rejjot nahi pot teng degi, Boisali rejjot teng denar sathe sathe tara sidu okatore gurinei jor boyer, jor dinedi se adam para bekkani poriskar guri di, hajei di. Ene ene Bhogobane Roton Sutro bo loi goda adamanot horoli puri puri sidi dibar hide lugoi. Te Sroddheyo Anando Bhante teyo thik se doge Bhogobano doge doge sini jokkene gocche ene ene. 1 sapta song sanye gurinei ei Roton Sutro bo se jaganot pat goranar phole adaman santo oi jeyegoi. Adaman jokke nahi santo oye, se adaman santo onar poredi ek somoye Bhogobane se Boisali hullegunore Sarandot sottobo sidu bekkunore boleye. Sei Sarandot sottobot bolinei bolei ene ene se sidu Bhogobane sei Boisali hullegunore upodes dilode, "Hei Boisali basigon, judi tumi tomar adam para, tomar rejjogan judi unnoti judi sode oi, tahole tomattun satte niyom manene mane pala, palene pale mane pala puribo, mane sola puribo satte niyom. Sei satte niyom boi ekkan adam baledoi, ekkan rejjo baledoi, ekko jat baledoi, haje tomattun sei satte niyome thana dorkar age." Ejan judi Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho se lokkene tara sei Boisali hullegunore sei upodesan dilo. Ecche mui tomare, ecche mui amar ei Changma jadot, dhormo somajot unnoti, unnoti sei icche loi, sei manosikota loi mui ecche toma sidu se hodan ekkan ekkan gurinei duri tulibatte jangor. Mui hojoli gurimmi, tumi jara jara nahi ei mor video ganot eccho, jara jara mor ei video gan sebatte jukko goccho, doye gurinei ekka bekkani dole guri sunibatte mui toma idu hojoli ragelung. Mui senottei ecche mui sei satten oporihaniyo dhormo ba hamakkai guri ikko jadottun, ikko jadottun sini hamakkai guri palana dorkar te, sei dhormogani mui toma sidu mili jangor, milibette jangor. Seyonot ek nombor niyoman jat egottrito guri thebatte ba hi hoide jador, jatto ekotaboddo oinei thebatte olode number one ham ekkan gora pode olode ekotaboddo oinei je ham gotto sat, ekotaboddo oinei se haman siddhanto gorana. Tar ortho mane olode je ham gotto sat agolotte mane buro buri somotto milinei mili adam paralleloi temmang solla gurinei guri hono jon dangor, hono jon sigon, ei monobhab no aninei no ani, hara jonor proti hingse monobhab no aninei, ede bile bul, ede salak, ede sedatte, ede salak holatte, ejanye hono hissu monanot no aninei no ani, bekkuno lokke ami, bekkuno longe ami manuj, bekkuno longe ami egiye, bekkunot, amar bekkunor ekkan sinde guribar khomota age, amar bekkunottun ekkan jadotte ham guribar ekkan khomota age, ba amar bekkunottun ekkan hi hoide manobota ekkan age, ami bekkun manuj. Ei monobhabbo loi bekkune song gurinei guri sei siddhantogan nejana, temmanga sollar maddhome jei ham gotto sat, goda adami paralle, mai murubbi, tubine tubi, adami paralle, mai murubbi, mile morot bekkune tubine tubi ek joda onei bekkune song song gurinei hoda batta mile mesa gurinei guri sei hamani siddhanto gorana, je ham gotto sat, se haman siniloi siddhanto gorana. Iben olode ek nombor niyoman. Je niyoman hamakkai gurinei ikko jade, jodi te jodi tara nijo jatto balettan jodi sai, tara nijo jador unnotige jodi saide oi, sei jattottun hamakkai gurinei ei niyoman pala puribo. Iyen olode mane sei Boisali Bhogoban Buddho sei hodagan Boisali basigunore sei iye upodesan sot dilo. Te sei poredi egottor onei oi meeting misil nanakkan ham siddhanto gorana. Je ham gotto sat agolotte meeting ikko guribo, ei sei meeting gurinei guri, ei sei meetingor maddhome sei hamani ekkan ekkan, ekkan ekkan gurinei guri janagoi. Manuchchune yo hono jone mui bile no tangorim, mui bile iye, ham age, ejannye guri obohela no gurinei no guri, boronso bekkunor hoda mujim gurinei guri, Bekkunor temmang solla gurinei guri, je hono ham gotte bekkunor mela misa onei oi, mon manosikota parok no oi para, sannye temmang solla gorana. Haronan olode noi, jodi ami hono ekkan ham bana bana mai murubbi gune, ami bujo huji gune, bujo hije jara jara age, tara jodi banan ami jodi siddhanto jodi nejedi oi je manibek manuchchune ei hodagan, sannye dhoronor monobhappo anenani jodi ami jodi guri di oi, sokkene hudukko aro geni guni pondik bolo manustan tarar monanit agat lagegoi. Haje tarayo tara nijosso personal opinions thai, te tara se opinions ani tara sot mane milibar sujog ikko no pan. Te iyot ekkan hoda lagibo aro, sochorachor ami do ei meeting misilot je mile di ekkena, te sot hoda batta amar do nole mila mili mil no oi oi, do nole ekjone ekkan hode arekjone arekkan hoi, arekjone ekkan hode aro, arekjone do nole arekkan judi hoi, ekjonor jukti ekjonor torko ek dokke noi. Te haje mui je jinissan oi mone gorong, mui je jinissan sotto mone gorong, mui je jinissan gom mone gorong, ei gom mone goronge se jinissan je sob somoi je gom obo, iben hintu monobanat anana bari osubide oi. Mui je hodagan hongor, se hodagan bekkunottun mana puribo, siyen noi. Se hodagan hamakkai guri mana puribogoi, sedokke dhoronor monobhappo rage no paribo hintu. Te hole hodo somoy do nole emen oi, amarottun bej geni geni manustan, amarottun bej pondik pondik manustan. Haje gom bojong ami jittur sinde guri pari, tarayo sedokke guri sinde guri paron. Jodi bekkune milinei mili jodi je hono ham temmang solla jire gurile goi sokke dol oi oi. Ar je mui je hoda hongor se hodan bekkunottun mana puribo, siyen monanot no aninei no ani, jar opinions ta dena, te siyottun bekkune milinei mili temmang solla gurinei guri siyottun ekkan siddhanto nejana. Ei iyen olode mane ek loge milinei mili, meeting misil gurinei guri temmang solla gurinei siddhanto nejana. Siyen olode ei di nomboror mane oporihaniyo dhormogan, ortat oporihajjo dhormogan hamakkai gurinei pala guribode. Ikko jat jebe nahi nijo jattore balettan sai, nijo jador balettan sai, rejjogan balettan sai, adamor balettan sai, sei adam balet sadi manuccho, sei rejjo balet sadi manucchottun ejannye gune monanot hana huttri bappo no ragene no rage, tar hi hoide bak hodagani mani sola puribogoi. Iben olode sei di nombor nitigan, di nombor niyoman. Te sei poredi olode adamot bojong hachchek, bojong bebohar, durniti, iyenire prosroy no dena. Song song gurinei sinire mane prosroy no dena, jemen adamot nanakkan guri marpit, hana, iye, hi hoide, marpit obar, se jinissanore prosroy no dena. Prosroy no dena mane olode bile, oi ai gottok, tara je amona manuj, iye dokke babine babi mane se bojong hamanire prosroy no dena. Bile ikko adamanot ikko manje mot bejer, sei mot bejette manucchore onyo bagi manje sibere support no gorana, boronso sibere bekkune milinei mili tare mana gorana, oi na bile, "Bhai, obo tok sen no guri." Hitte hole ni, adamanot olode bojong hamani judi golle, ecche jeben mot bejana, ecche jeben juhara hona, ecche jeben mane sedokke dhoronor bojong bojong ham jodokkani age adamot. Sei hamani judi manuchchune judi golle, mane adamot je hono ekjone judi golle, dega degi, dega degi, sunu suni gurinei bagi manuchchunottun guribar mone hoi oi. Te sedokke hi oi oi, ecche jeben tui mot bejor, tui mot bejor mane olode tui to nijor jattore tui khoy khoti gorotte, to nijor adamanore tui khoy khoti gorotte, iben tottun bujo puribo. Hittey, haron tui je mot bejor, tui mot bejotte se tengagun, ei mot bejotte se mottan honna hini halloi? Je tor adamme, je tor nijor jat, tor nijor gorbo sibe. Ami song song Changma jat, Changma jat mane olode ami ikko bhat pije manuj, je jidu tedong sat, ecche je je jagat tedong sat, je je adamot tedong sat, ami bekkun ekko bhado pije manuj. Senotte tumi so, amar onnanno jadottun ama jattore, onnanno jade ama jattore hijeni eri dinei sa, te amattun seni ekkan dole guri, seni se dole guri bujinei buji amar sannye donnoi durniti gani prosroy no dinei no di, bajei no dinei no di, otoba manye gotte somoi se no tenei, ei ekjon dijone noi, boronso goda bekkune milinei mili mana gorana. Ekjone judi mana gore sibe sotru obo, dijone judi mana gore sibe sotru obo. Hajei adamot ye mane manuchchune hoi bekkune milinei mili temmang solla gurinei guri se jinissani olode hide prosroy no dena se bojong hamani. Ecche adamot mot bejana, ecche adamot mot heye ele dra berana, adamot ecche he hoide indi undi ei mane hojje hengal gorana, adamot ecche indi undi mane mon banga bangi gorana, eda hoda undi, oda hoda undi, edare sorsana, odare sorsana. Esanye dhoronor bojong niyom, bojong niti jedokkani age, sei bojong niyom, bojong nitiganire prosroy no dine no di olode gom jinissanire asroy dena, gom gom sikke dikke jinissanire asroy dena, ebong sei gom gom sikke dikkeganire dole guri welcome gurinei guri, dole guri sinire asoron gorana, palana. Sokkene sanye judi gurile malen, sokkene adam bongo noi, adam sokkene hidil dhoromorot thai, adam sokkene song thai oi. Judi tare te, tare te judi hoj pabi guri judi ole malen, ekkan song song ek adamo manuj iyen babine abi hoj pana meye doye loi judi pudei tulile malen, sokke onyo adammeye ba onyo jade, onyo hono jone amonore sokke khoti guri no paron. Je haman gotton sat ami ek loge ek joda onei jodi guri paride oi, sokkene sei hamanot amanore hono jone hissu guri no paron. Ama Changmaune honne bojeme jodare bile hide jomeyo dorai hone. Ei haje senotte olode amar prottekti manjor mui mor personally babine babi olode iben mo ghor, iben mor adam, iben mo jat. Iyen babinei babi nijeyo bojong hamani nw gorana, te manjoreyo bojong hamani gotte somoyot bekkune song guri, tenang gurinei guri sibere mana gorana se bojong haman, te jahate adamanot acchore nw de, adamanotte jahate prosroy nw de. Ebong ki sei loge aro ekkan olode gom gom niti adorsho, gom gom ham horoj iyeni sigena adamor unnoti belai, adamor hi hoide jattor baledor belai, se jinissanire hi hoide sigena. Te ebong ki manje hono ekko manje judi sini judi sigebar judi saide oi, se sigette sibere tare hide aro boronso bap badena, tare boronso aro hide prosroy dena, asroy dena sigunore. Hono ekko manje gom ekkan ham gotto sar, sibere jettur pare sombol gorana, sahajjo gorana. Hono ekko manje gom ham gotto sar, gom ham gotto sar te manuchchore ingse gurinei, pijim gurinei guri tare hide siyottun je hono prokar hamottun juri dibar lai chesta nw gorana. Hittei? Haron te je haman gorer, tar ei hamandoi tar nijosso balet obo, siyen noi, goda adami parallegunor balet obo. Iyen babinei babi, iyen babinei babi olode se hi hoide se gom ham guribar daddari manuchchore, gom ham guribar lai sebode manuchchore, goda adami paralle bekkune milinei mili sibere sahajjo gorana, sombol gorana, sibere pit bagole habi nw dena, sibere hide bojong hittedi jade, bojong hittedi, di nw padana goi. Judi jemen ikko aam gaj, aam sara judi ole male, sei aam gacchore, aam sarabore ami judi jotton judi guri di oi, sei aam gacchoi ekdin amare phol dibogoi. Haje senollai somajottun hono ekko manje gom ekkan ham gotto sar, sibere judi ami judi nitto judi pani judi di di oi, goda bekkune judi milinei mili rokkhonabekkhon judi guri di oi, sokke sei manuccho somajor ekko sera obo, jador ekko hi hoide, o iye sera oi dibo. Ei se jinissan babinei babi se gom manjore hide asroy dena. Ecche iskul age. Amar olode begottun bej sikkha kendro olode noi iskulani. Iskul sikke, sikkegan olode jador ekko merudondo. Hono ekko jadore judi dongso judi guribatte judi sele malen, tarar main olode tarar history-gan, tarar itihassani puro hi puri pele dena goi. Ortat tara puri pele dakkoi. Je jatto nijor itihas puri pelai oi, se jatto tar nang sara lugedede bari jut oi. Jemon ikkuno ami Changmagune, ami bekkune bana bana hide itihasot ba je gingiligunottun sunedi puronar hi hoide Sompok Nagar, Sompok Nagar hudu age, se Sompok Nagar hono jone togene sug no pai ikkunu. Hittei haran amare, ami jigunor odinot tole royei, sigune amar se itihas iyen bekkani dongso guri don. Ebong ki amare ibe Deban, ibe Talukdar, ibe Larma, ibe Kisa, ejenne gurinei amare bak gocchon henelai. Ikkunu ami dei para gurinei, ami dangor hole, amare ami bor selai. Aje senotte ami ekjone jodi hono ekkan gom ham gotte jodi sele male, sibere je hono prokare jingiri pari, sibere nitto tole pelebar lai se ede ekka bara, ode ekka bara, ede ekkan, ode ekkan, nanakkan hoda batta hoi hai. Monani tarare sigon guri dinedi, tarare ami se gom hamottun ami tarare ei biji di pele. Haje senotte bap bhei ma bon lok sanye doronor no gurinei no guri, gom hamot olode hibe gomanore prosroy dena iben Bhogoban Buddho sei Boishali basigunore ba Boishali adonnegunore, ei sekkey bhante. Iben olode se hi hoide oporihaniyo dhormo tin nomboran. Te ser nombor nitiyan olode, ser nombor niyoman olode, amar adamot parat jigun nahi borjon agon, sei borjonunore sonman gorana, sigunor hoda dorana, sigunor hoda sunona, hittey hole noi. Jara amattun borjon tara ek olode iye mane bujuno manuj, tarar ekkana gyan buddhi ekkana oye, te tarar hi hoide mon manosikotagani dangor oye, rag, sonchalota bappo tarar ekka hom oi jeyegoi. Haje senotte tara je ham gotta sat tara duro guri sindi gurinei guri tara se hamani guri paron. Ijebe senotte ebong ki tarare sob somoi ogrot ragenei rage. Je ham gotta sat amone se haman gotte somoyot olode tarattun agotte upodes lona. Tarattun ekke mane pijer gorana bile hinokka ole henjan obo, hinokka ole henjan obo, gom obo, no obo. Te tara jogon manuj ole ebak, te selo lage sini siddhanto lona. Ei senotte hotte Bhogoban Buddho borjonore, ei sen Bhogoban Buddho hotte olode borjonore sonman gorana, buro gurire sonman gorana. Buro gurire jokkene sonman guribong, magunore jokke sonman guribong, bappunore jokke sonman guribong, sokkene se magune, bappune ba amar hi hoide buro guri manuchchune tara, tarayo ami janney guri adamor balettan se, jattor balettan se, tararo senokkene adamor balettan, jattor balettanotte tararo monan aro ektal guri hule jebogoi. Amar jettoman ekkan experience thebo, dej jador bale dor. Te se buro buriguno tara setto, be tara se experience an thebo. Tarar jen ekkan idea, tarar jen ekkan experience age. Se experience an, se idea ganore ami most welcome gottong. Tarar hodani mane ami mani sollong. Haje se buro buri manuchchuno hoda batta ganiyo sinire amone hide accept gorana, guri lona. Tarare mane man somman gorana, tarare ei hi hoide obohela no gorana. Senotte tarattun mane hijeni hito upodes lona, buro burittun hito upodes lona, gom gom upodessani bhei bhei lona ede. Ei iyen olode hoide mane, iyen olode se ser nombor niyoman, ser nombor nitigan jen hamakkai gurinei guri palana dorkar oi, tomar amar bekkunottun pala puribogoi. Te se poredi pach nombor niyoman ejette olode, ei je ama gorot mile agon, ei milegunore tarare jotha sonman rokkona bekkon guri dena. Ei je mile agon, ma agon, bon agon, ei ma bonunoreyo tara sonman tarare rokkona bekkon guri dena. Tarare hide beijjot no gorana. Goror mulo darbo, goror main hetto olode milebo. Ei je amar po saba jidukkun agon, ei amar po sabagune sikke dikke peyedi, tumi ami sikke dikke peyedi, holi amar mattor olode mabo. Haje senotte se mabore bacche hede se bonore sonman gorana, osonmani no gorana. Nijor jador, jattore judi iye, bajei ragebatte judi sele mane olode ek nombor milebore mane sonman guribette hoi. Hittey hole mane jemon ekko tumi ami degedi ama jador sinno honna hattun age, ekmatro bana milegunottun agede. Ama Changmagunottun do jador sinno hissu nei. Ami jeni hoi, ami jeni mone guri dudi pinena jeni mone guri ami Changma jador sinno, hintu asole ai se dudigan Changma jador sinno noi. Onyo jadiyo jeni mane bebohar gocchon se dudigani. Te aji bana ekka guri olode mil guri olode ama jador sinnogan agede mileguno adot. Se mileguno olode mane pinonan, pinonan do ami sini pocchogoi udi ibe bile Changma jat, jedun jadon sa. Pinon pinne dele mane hadi banga hocche dele, o ibe Changma, ami se jinissan sini. Haje senotte milegunore tara sonmananire ami, tara sonmanan ami rokkona bekkon guri didong. Tarare bole duri jor jobordosti no gottong. Milegunore jor jobordosti no gorana. Ecche mane hi hoide indi tarare hodokkani mane iye dena, freedom dena. Tara ecche je po sabare je sikke dikke je dibatte san, sei po sabagunore sikke dikke dede somot amone hissu mana no gorana, na bile tui honotte olor tak. E jani do nori no gorana, boronso olode sinire hulo dena. Te ebong ki amattun niyom obode olode sei maguno hodagani ami handa gottong. Te jingirinei mor bonno, sodor bonno jai jingiri bon, arekko mile sibe olode arekjonor bon. Siyen babinei babi senotte onnanno milegunore olode sonman gorana goi. Nijor jadot judi ami judi ecche ama gorot ama hi hoide milegunore ami judi osonman judi guri diye, sokkene ama milegune do olode ama Changma jatto proti ikko bojong bab ikko jagoi dibo goi aide. Jemon ek bola ekko mile hotte, sen ek bola ekko mile mane mo mujunge na hinette. Hoide bhante hoide mui hoide Changma nolom noi, aro hugi lom budi. Iya, hugi une hoide sangadik guri milegunore respect goronde. Se hoda hotte. Te mui rini jeyonge ek hitedi asole oi. Hugi une tara diye milegunore sangadik guri somman goronde. Tumi do je dekko obo hodo jone. Tara jonomot mane hi hoide milegunore tara harara at no bajan. Ami do nole no sini ibe mile ibe morot. Hintu tarattun se iyegan age ai. Milegunore tara somman goron ai de. Te Bhogoban Buddho yo senotte hoide matri jatigunore sonman gorana, matri jatigunore respect dena. Hittey ole tara olode jatto tara onekkani tara guri paron, jattore gom podedi tara ani paron. Tui judi sonman goroj to mukkore, to puboyo sonman guri hebo bacche ole, tor gorbogune, to iyede tor beyune, iyuneyo to mukkottun sikke dikke hibak. Aje senotte tui judi sonman judi goroj, solo loge bagi manjo sonman guri dikkoi. Te senotte olode milegunore, ma bore ma sonman, bossore bojo sonman, ma bore ma sonman, bonore bono sonman, janye gurinei matri jatigunore sonman gorana Bhogoban Buddho hoide de. Iben olode sei pach nombor niyoman. Jodi dej jat unnoti sele, balet sele malen ei milegunoro siyen ekkan birat ekko obodan roi jeyegoi senotte. Ei jattore gom goranar pisone aide mileguno je hom noi, tarayo sigon noi, tarayo je bojoman dangor jador unnoti belai, tarattun gyan buddhi bojoman guri age. Haje senottei tarareyo, tara gyan buddhi anireyo sonman dena. Iben Bhogoban Buddho sei Boishali Basigunore, mane sei satten oporihaniyo dhormo moddhe, ponchom oporihaniyo dhormogan, oporihaniyo mane olode hamakkai guri pala guri oporihajjo, oporihajjo jeni palele mane ei hi hoide ikko jat dhongso noi, bilupto noi, Porihani no gode, siyen olode hoide oporihaniyo dhormo. Te solom oran ejotte olode adamot je mondir sotto age, ibenire rokkona bekkon gorana. Mui hongotte hi, iskulaniyo je ekkan mondir odok, buccho? Hitte hole noi, ekkan iskulottun ikko manje manuj obar sikkegan te pai. Haje adam bagine amar sorkari iskul age, sorkari iskulani ami ekdom elabela guri, hintu amattun niyom obode siniyo je amar sompotti. Hittey haran sottun onek jone manuj obar ikko sujog ikko pebak. Haje senottey ei iskulaniyo je ekko otte mondir odok. Hiyor mondir? Bidde mondir. Sei bidde mondiranire rokkona bekkon gorana amar tomar bekkuno daitto. Ekkan iskul dole guri rokkona bekkon gorana goda adami paralleunor daitto, je adamebo jigune dejor unnoti sai, jador balettan sai, se jat baledi, dej baledi seye manuccho tattun se iskulanore songrokkon guribar daittobo tattun age. Se iskulanore dole gurinei hide rokkona bekkon gorana, songrokkon gorana, te se loge mondiranireyo songrokkon gorana. Mondirani hittey songrokkon gorana, mondiranire hittey dole guri palana, tar haronan olode mondiranittun bhantegune tar aro ekko obodan agede. Bhantegune mondiranittun bonei boi manuchchunore gom gom sikke di paron, gom gom upodes di paron. Jei gom upodessani gom, jei gom sikkegani, ne, hi hoide jadottey ba nijor unnotittey ekko sujog subide oi, nijor unnoti prokolpe oi, jador unnoti prokolpe oi. Ikko bhante te hi hoide ikko manjore gom gom upodejor maddhome tar ontor monor sittottun tar lobh dwesh moho ibeni hoi guribar ikko ari degei di pare. Te se loge ihohal porohal sugo santittey te ekkan pot ekkan te tare dole gurinei degei di pare. Haje senottey se mondir, bidde mondir, aro olode dharmo mondir, iyenire rokkona bekkon gorana, jodi banga banga tole malen sinire songrokkon gorana, jodi banga banga jodi ole sinire dole guri meramot gorana, dole guri meramot gurine guri sinittun olode hide hito upodes lona, sinire dole guri, dole guri mane hide mondirani palana, iskulani dole guri bini sana, mondirani dole guri palana, iben olode 6 nombor se Bhogoban Buddho hito upodesan. Te se porede jede olode 7 nombor hito upodesan de. 7 nombor hito upodesan olode ecche barottun ba hi hoide bidirettun jodi iye tele male, geni geni manuj jodi tele male, sigunore somman gorana, sigunor hoda battani sunana, sigunore pujo orsona gorana. Jemen tomare hong mui, adamot jodi ekko jodi, adamottun ekko jodi geni bhante jodi thai, geni bhante jodi thele male, se geni bhantebore sosommane tara hide rokkona bekkon gorana. Hittey? Haron adamor bhantebo adamottun jodi ta jodi somman jodi no paide oi, sedokkene te se adammegunore te gom gom sikke dikke di no paribogoi. Hittey? Somman gorana mane olode tui ta hodani sunde, tui ta hodani mande. Te tui jodi ta jodi upodejo jodi lobatte jodi no jai, aje te tore upodes sengiri dibo. Ani? Manje olode mane ami ekkan hoda hoide noi, dhormo bile paladi, dhormo iye bhantegun bile gom hamot o lagon, bojong hamot o lagon. Hintu ekkan hoda ami tomare hong, bhantegun se gom hamot lagon de, bojong hamot ekkayo no lagon. Hittey noi, haron bhantegunore tui honodin, honodin tui bhantegunore ecche iyede iye, mane sur gora jade somot no pebe. Ecche bile bhante indi je sur guriye, se hamot tui honodin no pebe. Bile bhante je indi ekkana hi hoide iye maramari gora jai, se hamot no pebe. Bhantegunore tui sob somoi bana gom hamot oi pebede. Senotte bhantegunottun tui jodi gom gom sikke, gom gom upodes iyeni tui loi paribe. Jokkene bhantegunore tui jokkene somman guri peboi, sokkene se adamot bhantebo aro se loge olode barottun ittun ittun mane bhante ene sigunottun tui upodesani pebar hocchoi. Haje senotte orohot igunore somman gorana, bhantegunore somman gorana, sikke gurure je mastor je agon oni, iskulot je mastor agon noi, ei mastorunoreyo hide tarareyo somman gorana hitteni, haron ikko mastore jibe nahi sikke guru age, ei sikke gurubo te tore hi hoide gom pottan te tore gom pottedi te ane. Mastor jara prokrito mastor, ei mastorune bana hana boiyo hoda noi, boiyo barediyo tara mane hodokkani monussotto ba ecche hi hoide manobota jinissan tara sigan. Manobota hare hoi, hedokke hi, ei jinissani se mastorune tarayo sige paron de. Haje senotte se mastorunoreyo hide dole gurinei sikke, dole gurinei man somman gorana, tara hi hoide upodessani mane solana, tara hi hoide tara tarare, tara sommane tarare rokkona bekkon gorana. Te se poredi olode noi, ecche bhante agon, sromon agon, igunore sotor pottoi dinei tarare rokkona bekkon gorana. Ei sotor pottoi olode hide, mile daru, ecche thebar jaga, ecche siyong, ecche udibettey sibor, janye dono jinissani tarare dan gurinei guri tarare hide rokkona bekkon gorana. Bhante sromonunore rokkona bekkon gurinei guri tarare hide, tara hito upodesani mane solana, siloban bhantegun hoda sunona. Bhante sromonunore judi ami judi dole guri judi sujog subide judi dile mane dhyan bhabona guribatte, bhabona ham guribatte, tarare judi sujog subide judi di parede oi, sokkene tara hi hoide dhyan bhabona gurinei guri tara margo padeyo hideri obo, hideri. Haje senotte sigunore hide sosommane rokkona bekkon gorana, tarare sotor pottoi dinedi sahajo gorana. Tarare sotor pottoi dinedi sahajo judi gorile mane na pade nijor lab or, hissu nijor lab or, punyogan por. Te ditiyoto olode te tomare te se ikko geni manuj tomare sarinei no jebogoi. Ekkan olode hi horbo, bidde jen age, gyan jen age, se gyananor biruddhe no jai, gyananore amono pokke ragede sede. Amono pokke judi gyanan judi ragei paile, sokke gyanane amonore ektal guri sombol goregoi. Haje senotte gyananore amono pokke gorana, ortat bhantebo sromonno amono hittey guri ragana. Amono hittey guri ragei paile mane se bhantebore, se sromonnore sokkene amonottey banei loi. Amonottey gom ekkan sikke dikke hebar ekkan dol dol sikke nitto borabor ekkan guri ekkan sikke hebar ekko sujuk ikko ojai. Ei ibeni aro, ibeni Bhogoban Buddho ei satten upodej Boishali basigunore te se sikkegan didai icche. Ene ene sei Boishali hullegune joto gulon song Bhogoban Buddho ei satten upodej mani solyon, sero gulon song tara oporajit oyon. Ebong ki soyong Ajatsottru rajayo te hoyek palla akromon gocche guri, te pujjono iyede sorossori loi juddho gora jinei te pujjono sei Boishali rejjogan jidi loi no paregoi. Aje senottei ei sotto oporahaniyo dhormo je jattot thebo, je jaganot palibak, je manuchchune palibak, tara dej, tara jat, tara baled oi, unnoti oi. Aje senottei toma sidu mui iyen bekkani hoi di gulung. Je jiddur paro tumi ei hodagani bhag gora guri guribele chesta goro. Jahate goda bekkune ei ni sini je sikke dikke hijeni na, mane hono ama jatto tana ejeni. Ei uddesho loi mui ei video gani banelong. Te bego sejende arekkan hoda hobar sangotte toma idu. Demagirittun Soilung Chong je ekkan pot jeyegoi, se pottano songotte jara bidire egala guri ekkan jaga, se jagano nangan olode Arjogiri Suk. Tiprahadow Moddhosora sittun uju uju guri ekko suk degede. Ei se sukkot ekko egala guri jara bidire gurinei se sukkot nangan olode Arjogiri Suk. Ei sei Arjogiri Sugot Aryagiri Vipassana Meditation Center nange mui ekkan meditation center hullong. Se meditation center anot hocche ama Changma jat bei jara jara agon, jatto jatto mone hoi tomare mui most welcome gorongor. Jatto jatto mone hoi tumi idu eneye soromon onei tumi bhabana guri paribagi, tomare mui hong noi. Soromon odegi songe tomattun ek tengayo no lagibo, tomattun hissu ana no puribo, bado horoj, tono horoj hissu ana no puribo. Tumi ebana eba, eneye hide soromon obagi, soromon ode tenga no lagibo, hissu no lagibo. Tumi bana ebade, eneye soromon obagi di. Soromon onei bhabana guribagi, dhormo sigibegi. Bhabana sigibattei, dhormo sigibattei mui bekkunore mane most welcome janangor.